Cha, khân păng nê gŭ ta nau Bunong ăn tay gŭ bân. Brah Yêhôva nti ngang ma phung ƀon lan Păng. Ri oh nô Bunong, he nô Bunong, ri he gĭt bân nau Kôranh Brah ăn gĭt bân, ri Kôranh Brah Yêsu Krist, ri Kôranh Brah bân. Nti ngang lĕ ngôch phung ƀon lan, phung lan ngôch phung jrăk bân. Jêh ri phung oh nô he phung gĭt phung sĭt păng gĭt ôh, Kôranh Brah nti bân. Nti ngang ma khân păng. Ri ana nau bu păng nê tâm nti nra. Jêh ri măt Brah Yêhôva ma păng klao yô̆. Nau păng kơl tâm ntŭk tah. Nau kơl ta ntŭk luh. Ta bơh Brah Yêhôva. Păng jêng nơm jêng trôk, jêh ri nơm jêng neh ntu.